میں کوئی ول تگڑا بازار ہوسی ہے، میں سیاخ آیا ساں، بڑا خوش ہویا ساں کہ اتھا کوئی بازار شزار کوئی بیساں یا کوئی دکاناں شکاناں میں جاساں، اتھا دکاناں میں نظر ہی کونی ہے، تو بازار پہلے ہی ختم ہوئی گیا۔ میں نے انتظار کرنا نہیں جے سیاخ بازار ایسی ہے، میں سیاخ بازار ہی جاساں تو ویڈیو بناساں، تو ویڈیو اتھے ہی ختم ہوئی گئی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، اج گاڑی فیر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تے، تے جگہ تو اوہ پرانی ہے، تے اج تساں کی آسماناں بلائی نا تے زمین پر آنساں، کیونکہ پچھلے دن تساں چیک کری سو ڈرون فوٹیج، اج تساں چیک کرسو بائی روڈ ہوسی ہے ولاگ، تے او تساں چیک کرسو۔ تے پچھے تساں تکی سکنے ہو سیاخ روڈ، اے سیاخ روڈ ڈڈیال بھی جانی ہے، تے سیاخ والی سائیڈ بھی جانی ہے۔ تو اج تکساں تے کدے جلنے آں، تے میں بھائی ہوراں کدے جلساں۔ اج جلساں سیاخ، تے اے جا سیاخ ہے نا، اے جنوبی طرف واقع ہے، اج سفر ہوسی ہے، او جنوبی طرف ہوسی ہے۔ اے سیاخ جڑا ہے نا، بالکل ہی ڈڈیال نی آخری لاسٹ سٹیج ہے، تے اج تساں کی اتھا جلساں ڈڈیال نی آخری حدود، اس نے اگے لگنا ہے منگلا ڈیم، دریا ہے، تے پار میرپور ہے، تے راڑ گیا سیاخ، تے وچوں گیا آنے اتھوں کشتیاں وغیرہ بھی گزریاں ہونیاں سن اس زمانے وچ۔ تے جلنے ہن سفر جاری کرنے آں، تاں تساں لیٹ نہ کرنے، کیونکہ تساں بھی کماں شماں جانا ہونا ہے، تاں تساں اج فوٹیج تکسو جیڑی ہے او کیڑی ہوسی ہے بائی روڈ۔ سفر تو جاری ہوئی چکیا، تاں کھیری سوں اگر نکلو تاں اگے اچھنے جو پہلا جا سٹاپ اچھنا ہے نا، او کھیری موڑ پر اچھنا ہے، جسی کہہ سکنے سو خادم آباد موڑ۔ اے کھیری نا بازار ہے چھوٹا سا، کھیری راجگان نا۔ اتھا اگر تساں تکو تاں اک چوک جانا ہے، بلکہ اک روڈ جانی ہے ڈڈیال، تے اک جانی ہے خادم آباد اور اک جانی ہے سیاخ۔ تے اساں اج جانا سی جڑا او سیاخ جانا سی، اساں جڑی او جاساں او کیڑی سائیڈ جاساں؟ او اس سائیڈ جاساں، سیاخ والی سائیڈ۔ نہ کہ اساں جانا ہے شمال والی جانب تے نہ جانا اساں مغرب والی جانب، اساں جانا ہے جنوب والی سائیڈ، اساں جلساں سیاخ۔ تے ساڑے نال شامل ہوئی جاؤ۔ کھیری راجگان بازار سوں اگے نکلے تاں اچھنے جاؤ تے راستے وچ اک دربار اچھنی ہے جسی کہ آخنے تروٹی دربار یا رکاویاں والی دربار۔ تاں اس توں اگے اگر نکلی اچھو تاں راستے وچ اچھنا خان ظفر ہوراں نا ڈیرہ وچ، اسی جو جڑی روڈ جانی نا ادھر، ادھر وی او راستہ جانا ہے۔ تاں باقی اگر اس جگہ میں موجود ہاں، اے ہے بٹلی ہسپتال، اے روڈ جانی ہے اس سائیڈ۔ تاں باقی جڑیاں اس ہسپتال وچ سہولیات موجود ہیں، اس بورڈ پر لکھیاں ہوئیاں تاں پڑھی کنو۔ اے نا تساں اتھا اچھو تاں اتھا او سہولیات ہونی نا۔ تاں باقی اگر اس سائیڈ تساں تکو، اتھا وی بورڈ لگایا ہویا ہے ایس سی او والے نا، مطلب ایس کام والے نا، اتھا انہاں نا پوسٹر لگا۔ تاں اس جگہ پر اساں اس ویلے موجود ہاں، پار تساں تکو بس سٹاپ بنتا ہویا ہے۔ اس ویلے بساں نا زمانہ تاں کونی ہے، تاں بس سٹاپ نی جڑی حالت ہے نا، او وی اس طرح نی ہوئی ہے، کیونکہ بساں تاں ختم ہوئی ہیں، تاں بس سٹاپ ہن رہیا کونی ہے، اس وجہ سے اس نی حالت تھوڑی بدلی گئی ہے۔ تاں باقی اے بٹلی نا مقام ہے، جا ہسپتال جڑا واقع ہے، او ہے بٹلی۔ تاں اس ویلے اساں جڑا پہنچے ہاں، اس ویلے بٹلی جا پہنچے ہاں، پوری بٹلی جڑا پہنچے، بٹلی نی حدود ہے، اتھا جا پہنچے ہاں۔ تاں باقی ہن جلنے آں اگے، جا مین جڑی جگہ ایسی ہے نا، او تساں کی چیک کراساں۔ اس بٹلی ہسپتال سوں اگر راستے چ نکلے جا تاں راستے چ اچھنا اک گھوڑا ناں، مطلب اتھا گھوڑے رہنے، اے مطلب نہیں ہے گھوڑے رہنے، مطلب اے ویسے ناں ہے گھوڑا۔ تاں اگر اس نے اگے اچھنے جاؤ، نال اک کالج ہے لڑکیاں نا، چھترو کالج ہے، اتھوں نیچوں شفٹ ہویا سی، اس ویلے اتھا ہن آئی گیا کیونکہ جگہ نی کمی سی، اتھا ہن کھلی میدان ہے، اتھا اے کالج واقع ہے۔ تاں باقی اگر اس سائیڈ تساں تکو پچھے، تاں تساں کی اک نظر اچھنی ہوسی ہے مسجد، اے جامع مسجد ہے۔ تاں اے جا زیر تعمیر ہے، تساں اس نے اگر تکو تے زیر تعمیر ہے، جا تعمیر نہیں ہوئی ہے، تاں اگر تعمیر ہوئی گئی تاں بہت ہی خوبصورت اے مسجد بنسی ہے۔ نال اس نے اک گزرنی ہے روڈ، تے روڈ جانی ہے نیچے اس بٹلی گراں وچ۔ تاں باقی ہن اساں اگے جلساں، کراس ہی آخی سکنے آں بٹلی کراس، تے اگے ہن جلساں لسہ بازار۔ اس کالج چوں نکلی تے اگے آئی گئے آں۔ اس ویلے میں موجود ہاں جڑا او چھترو چوک وچ موجود ہاں، مطلب لسہ بازار وچ موجود ہاں۔ اتھا اس سائیڈ جانی ہے چھترو روڈ، اس وچ موجود ہاں۔ تے باقی اساں جڑا جانا سی او سیاخ جانا سی، او روڈ اگے۔ اس اگر بازار وچ تساں تکو، چھوٹا سا بازار ہے، پر اتھا ضروریات زندگی نی ہر چیز ملی سکنی ہے۔ اگر تساں ڈڈیال نہیں لبھنی تاں اتھا وی آئی جاؤ، تساں کی او ضرور ملسی ہے، بلکہ خادم آباد نہیں لبھنی تاں اتھا آئی جاؤ، تساں کی ضرور ملسی ہے، کیونکہ ارد گرد جڑے علاقے لگنے نا، او ایہا لگنے۔ اس نے ارد گرد جڑے لگنے، تساں پتہ ہی ہے، پوٹھا سیاخ لگنا ہے، اس تو بعد حویلی لگنا ہے، اس تو بعد اے لگنا ہے خادم آباد، اس تو بعد چھترو لگنا ہے، بٹلی لگنا ہے۔ اگر کوئی تساں چیز چاہینی ہوئی اس بازار وچ، لسہ بازار وچ، تساں کی اتھا ضروریات زندگی نی جڑی چیز چاہینی ہوئی، اتھے ضرور ملسی ہے۔ تاں ہن سفر جاری کرنے آں اگے سیاخ والی سائیڈ، تساں کی لیٹ نہ کرنے، کیونکہ پرسینہ نکلنا پیا، گرمی کافی ہے۔ موسم ہن سردیاں نا اچھنا ہے، تاں موسم وچ چینج ہوسی ہے، تساں کی فیر اک باری وزٹ کراساں اس علاقے۔ اس ویلے اساں راستے چ موجود ہاں، تاں لسہ بازار سوں اگر نکلو، تاں راستے چ مقام اچھنا ہے، او ہے پوٹھا ہے۔ تاں اس راستے اگر تساں تکو تے اک مسجد نظر ایسی ہے لمے منارے والی۔ تاں اس ویلے ہر بچے نی خواہش ہونی سی، ابے آخنا سی، ابا، ابا، میں وی اس لمے منارے والی مسجد پڑھساں جڑی پوٹھا ہے۔ کیونکہ اس ویلے لمے منارے والیاں مسجداں ہن کونی سن ہونیاں، گمٹے والیاں ہونیاں سن، گول گمٹے والیاں۔ تاں اس ویلے اے لمے منارے والی واحد مسجد سی، اگر کوئی ہے سی نا، او دور دراز سی، ارد گرد علاقے کی لمے منارے والی مسجد کونی سی ہے۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جے او ہے پوٹھا شہر وچ یا پوٹھا گراں وچ، اتھا پوٹھا شیر، پوٹھا بنگش نے ایریے۔ تے اگر اتھا اچھو تاں تساں دل جڑا ہے او کافی خوش ہوئی جاسی ہے، کیاں کہ اس نے ارد گرد جڑا لگنا ہے نا، او دریا لگنا ہے۔ اجے اساں سیاخ نہ پہنچے، سیاخ اجے کافی دور ہے، راستے وچ آں۔ تے اگے پوٹھا بھی پہنچنا ہے نا، تاں تساں تکی سکنے پوٹھا شیر کی وی کلومیٹر چاہیے اور سیاخ بھی پہنچنے واسطے 4 کلومیٹر چاہیے، 4 کلومیٹر واسطے کم سے کم 5 سوں 10 منٹ جڑے او لگی جاسن، کیاں کہ مین روڈ ہے، سیاخ روڈ، اس وچ کافی رش ہونا ہے۔ تساں کی پتہ ہی ہے جیسا کہ ٹرالیاں اتھوں زیادہ لنگھنیاں کیاں کہ دریا نا ایریا ہے نا، بٹے شٹے ڈھونے ہیں، لوگ ڈھونے ہیں، کافی ٹائم لگی جانا ہے۔ تو فیر ٹرالی جڑی تساں پتہ ہی ہے کس طرح چلنی ہے، سلو سلو، تو اس تو موٹر سائیکل جڑا او جلدی بندہ پہنچی جانا ہے۔ تاں ہن جلنے آں اساں موٹر سائیکل ہے، اپنی سفر جاری کرنے آں، کیاں کہ جا 4 کلومیٹر ہے نا، 4 کلومیٹر وی پہنچنے کی ٹائم لگسی ہے۔ سفر تاں جاری، اس جا سوں اساں نکلی تاں اگے آئی گئے آں، تاں راستے وچ اساں اک بوہڑ نظر آئی ہے، اتھا پوٹھا شیر ہی جاؤ یا پوٹھا بنگش ہی جاؤ، بلکہ سیاخ روڈ جاؤ، تساں کی راستے وچ نظر ایسی ہے۔ اگر تساں سیلفی شیلفی کننی، فوٹو شوٹو کڈھانا یا ویڈیو شیڈیو بنانی ہے نا، اس بوہڑ نے نیچے آئی جا، بہت ہی خوبصورت ویو، تساں جیسا کہ تکی سکنے ہو ویڈیو وچ کتنا خوبصورت ویو ہے۔ او بھی خاص کر تے گرمیاں نے موسم وچ، سردیاں وچ تاں ماشاء اللہ واہ واہ ہوئی جاسی ہے، میں آخنا۔ اے تساں تکی سکنے ہو، مین روڈ پر بالکل ہی واقع ہے۔ اگر جھوٹے شوٹے کھانے ہوئے نا، تو اگر تساں پکنک شکنک منانی ہے تو اس بوہڑ نے نیچے آئی جائے، اس بوہڑ نے تکو کتنے ٹالے بنتے ہوئے۔ اک ٹالا اس طرح ہویا ہے، بندہ جھوٹا کھائے، کتنا مزہ ایسی۔ اس نے تندلے شندلے نہ مالے کپے ہوئے، کیونکہ کٹے ہے راستے وچ، بچے شچے فیر کھان تے گرن تے روڈاں وچ گیسن، کیونکہ گڈی شڈی بھی لنگھی سکنی ہے، انہاں تندلے شندلے اس وجہ سے کٹے لوکاں نے بچیاں نی سیفٹی واسطے ہے۔ جی ماڑے دوستو، جا سفر جاری ہے، راستے چ ہی موجود ہاں۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں، او پوٹھا بند پر موجود ہاں۔ اتھا جا باؤنڈری لین ہے پوٹھے نی، اتھا موجود ہاں۔ تے پوٹھا بازار ہی یا پوٹھا علاقہ ہی نہیں ختم ہونا پیا، تے اگے اگے جلاں، کیونکہ اتنا اے بڑا علاقہ ہے پوٹھے نا۔ جا اے پوٹھا ڈیمیج ہویا، منگلا ڈیم نے اندر آیا ہویا، اس نی وجہ سے ڈیمیج ہویا، کافی چھوٹا ہویا، فیر وی کافی بڑا ہے، کافی بڑا علاقہ ہے اے۔ اگر پچھے تساں تکو تاں تساں کی باؤنڈری لین بھی دسنی ہوسی ہے پوٹھے نی اور گراؤنڈ وغیرہ بھی نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اس طرح اگر پھرنے جاؤ تساں اس سائیڈ تاں تساں کی منگلا ڈیم بھی نظر ایسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے اس ویلے، اس طرح کہ دریا جڑا ہے نا، اوپر چڑھیا سی، پھر اس تو بعد لتھا ہے، پھر اتھے نا اتھے ہی اے موجود ہے۔ لہنا چڑھنا ہے، مطلب ہے کہ کیا ہونا ہے، آنکھ مچولی کرنا پیا ہے دریا۔ تو باقی اگے جلساں ہے سیاخ والی سائیڈ، جب پوٹھے نی باؤنڈری ختم ہوئے تو سیاخ پہنچاں نا، تساں کی اتھے جلاں۔ تو ہن جیڑی اگے باؤنڈری ایسی ہے نا، انشاءاللہ سیاخ والی ہوسی ہے، تو ہن جے تساں کی ملساں نا میں، او سیاخ ہی جئی تے ملساں۔ سیاخ نی طرف سفر جاری ہے۔ اس ویلے جے میں پہنچی آیا، اسی تساں اگر آخو حویلی بٹھار یا سیاخ چوک آخو تو غلط نہ ہوسی ہے۔ اس ویلے میں سیاخ چوک یا حویلی بٹھار نے چوکے بھی موجود ہاں۔ اتھوں روڈ کنی ہے حویلی بٹھار والی سائیڈ، تو باقی اگر اگے جانا ہویا سیاخ والی سائیڈ تو ادھر بھی جائی سکنے ہو۔ تو اس ویلے میں جے اگر موجود ہاں، آخو تساں سیاخ بازار، تو سیاخ بازار ہی جو موجود ہاں۔ اگر میں جتھے جانا سی، اس جا نہ پہنچیا تو اتھے جاساں۔ تو مین جیڑا بازار ہے نا سیاخ، اس تساں کی وزٹ کراساں تو یقیناً تساں پسند کرسو، کیونکہ سیاخ نی اس طرح نی کوئی کسے فوٹیج نہیں بنائی ہے، تو او میں ہی بنائی ہوسی ہے انشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے آخر کار میں پہنچی آیا سیاخ بازارے وچ۔ اس جیڑا میں موجود ہاں، او سیاخ بازار ہی موجود ہاں، اور جیڑی جگہ جیڑی ہے او ہے جامع مسجد ہے۔ اتھے اک بہت ہی خوبصورت مسجد ہے، جس نا ناں ہے میر حمزہ مرکزی جامع مسجد، جیڑی بالکل ہی بازار نے سینٹر ہی موجود ہے۔ جیسا کہ تساں بورڈ وی تکی سکنے ہو، بہت ہی خوبصورت مسجد۔ اگر تساں تکو، اگر میں دسی سکاں تساں کی، کیونکہ سب کلوز مسجد ہے، روڈ نے بالکل قریب ہے، اس طرح نی فوٹیج نہیں بننی ہے، تو فیر وی کوشش کیتی ہے اس نی فوٹیج بنانے نی۔ یقیناً تساں اسی کی پسند کرسو، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ اگر میں آیا بھی پہلی باری ہے، کیونکہ اس تو اگے میں کدے نہ گیا ہویا، تو سیاخ ہی میں اج اپنی اکھاں نال تکی کندا ہے۔ کیونکہ اس تو پچھے تاں اچھنے ہاں، او حویلی بٹھار نا جا چوک ہے یا سیاخ نا چوک ہے، اتھا اچھنے نا، اس تو اگے نہ ساں آئے۔ اج اتھا اپنی اکھاں نال تکی کندا، واقعی بہت ہی خوبصورت اس طرح ویو ہے بازار نا وی۔ چھوٹا سا بازار ہے، کافی مصروف بازار ہے، اس طرح تاں نہیں مصروف جس طرح خادم آباد یا لسہ بازار مصروف ہے، کیونکہ اے ہن منگلا ڈیم نے کنارے واقع ہے، تے جا بازار ہے نا، علاقہ جیڑا ہے، او ڈیمیج ہویا ہے دریا نی وجہ سوں یا ڈیم نی وجہ سوں، اس وجہ سوں اے اس طرح آباد نہیں ہے، فیر وی اتھوں جیڑی ہے نا، کافی ضروریات زندگی نیاں جیڑیاں چیزاں ہیں، او ملی سکنیاں ہیں۔ باقی اگر اس نے نیچا چلے جاؤ، تساں کی ڈیم بھی نظر ایسی، تساں اتھوں چیک کری سکنے ہو ڈیم نا ویو۔ اتھا کافی مدرسے وغیرہ بھی ہے، اس تو بعد سکول بھی ہے، گرلز نے اور لڑکیاں نے بھی سکول ہے، ہائی سکول ہے۔ تے اگر اتھوں اوپر چلے جاؤ، تساں جیسا بیا سی ہے کہ نیو کالونی یا نیو سٹی چلے جاؤ، اتھوں اگر ویو تساں چیک کرنا کہ اتھا ویو پوائنٹ بھی آیا، اگر تساں سیاخ نا ویو چیک کرنا ہے نا، تو تساں اتھوں چیک کری سکنے ہو۔ تو باقی ہن جلنے آں اگے جتھا جانا سی ہے اساں، تو اتھا بھی جلنے آں، کیونکہ اتھا بھی پہنچنا ہے ٹیمے نال۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکیا سیاخ، سیاخ نا بازار جا شروع ہی نہیں سی ہویا، پہلے ہی ختم ہوئی گیا۔ امید نہیں ہوئی سی کہ اس طرح بازار ہوسی ہے۔ میں کوئی سمجھا سی کہ ول دکاناں ہوسن، ساریاں دکاناں 15 سوں 20 نہیں نکلیاں، اتنا چھوٹا بازار۔ اتنا تو اس تو زیادہ مصروف بازار اس لسا والا سی، اسی زیادہ دکاناں سن۔ میں وی ول تگڑا بازار ہوسی ہے، میں سیاخ آیا ساں، بڑا خوش ہویا ساں کہ اتھا کوئی بازار شزار کوئی بیساں، کوئی دکاناں شکاناں وچ جاساں، اتھا دکاناں میں نظر ہی کوئی نہیں ہے، تو بازار پہلے ہی ختم ہوئی گیا۔ میں انتظار کرنا نے جس سیاخ بازار ایسی ہے، میں سیاخ بازارے جاساں تاں ویڈیو بناساں، تاں ویڈیو اتھے ہی ختم ہوئی گئی۔ تاں ہن میں تساں کی اگے کیا دساں سیاخ بازار، تاں ہن سیاخ آلے ہی دساں تساں کی سیاخ بازار۔ تاں میں جتنا دسی سکنا اتنا ہی دسیا ہے۔ سرکار اس جگہ پہنچی ہے جتھے اچھنا سی ہے، اس راستے وچ وی موجود ہاں۔ اتھے اساں کی نظر آئی ہے دربار، اے اندر جلساں۔ چیک کرساں کیہڑی دربار ہے، اس نا ناں کیا ہے۔ باقی اس نے نال ایک خوبصورت قبرستان ہے، اس جگہ نا ناں نہیں پتہ کیہڑی جگہ، پر سیاخ نے جیہڑے بندے نا او تکسن، او بائی ہورسن کہ اس جگہ نا ناں کیا ہے۔ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اے سیاخ نا۔ اج میں پہلی باری آیا ہاں تے بہت ہی خوبصورت لگا۔ اس طرح علاقہ میں پہلی باری تکیا، بلکہ باقی بھی تکنے آنے۔ ہر علاقے نی اپنی اپنی خوبصورتی ہے، پر اس علاقے نی اپنی خوبصورتی ہے کہ منگلا ڈیم نے ایک کنارے واقع ہے۔ تے باقی اگر اتھا اچھو، باڑیاں شاڑیاں تساں کٹنیاں، اتھا باڑیاں شاڑیاں تساں کپی سکنے ہو، سروٹ شروٹ جسی آخنے، باڑیاں شاڑیاں لوک گھراں وچ مارنے، تے او پھر باڑیاں انہاں مارنی ہونی ہے کہ اگر اتھا اچھو اس ویلے موسم ہے باڑیاں، تساں باڑیاں شاڑیاں اتھوں کٹو، تے گھراں وچ مارو باڑیاں۔ تے باقی ہن جلنے اس دربار نے اندر، دربار نے احاطے وچ موجود ہاں۔ ایک ہور ہے پیر سید محمد اشرف حسین۔ اے باقی اس نے نال ایک قبرستان، کافی بڑا قبرستان ہے۔ اے انہاں اپنا احاطہ الگ کیتا ہویا دربار نا۔ تے باقی اے دربار ہے، دربار نے اندر جلنے ہاں۔ تے اے قبر مبارک ہے۔ باقی ایک دربار نا اندرونی حصہ، باقی اے اپلا حصہ بہت ہی خوبصورت ہے، اس پر کم ہویا ہویا ہے شیشے نا، خاص کر جس بندے وی کم کیتا نا، کاریگری اس اپنی دسی ہے، نیچے ٹائل لگی ہوئی ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو اس دربار نا سیاخ نے ایریا وچ۔ اگر تساں اچھنا ہے تے اس دربار نا اگر تساں وزٹ کرو تے جتنی اے خوبصورت اندروں ہے اتنی اے باہروں بھی ہے۔ باہر نال ایک قبرستان جس نی صفائی شفائی کیتی گئی ہے، بھرائی شرائی کیتی نے، اسی احاطہ جیہڑا بڑا کیتا گیا، پہلے کوئی مندرا شندرا ہویا۔ اس تو بعد اس نا بڑا احاطہ کیتا گیا، بہت ہی خوبصورت ہے، کوئی پھلاں شلاں نے بوٹے بھی لگے ہوئے۔ میں سیاخ جی موجود ہاں، ساڑے نال ایک چاچا موجود ہے، اتھا لبھے تے سبھاں سوں پہلوں چاچے نا تعارف کرانے ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چاچا کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ سبھاں سوں پہلوں اپنا ناں بولا۔ جی میرا نام محمد زید انصاری ہے۔ تے کتھاں نا تساں نا تعلق ہے؟ جی میں موضع پلوٹ نال تعلق رکھنا ہے۔ تے اج کدھر آئے ہو؟ اج سیاخ گاندھی میں بکنگ کر۔ خیر سی نا؟ بس ویسے جیہڑا نا بندے۔ کوئی بندے آئے اتھے پھرنے ترنے سے؟ ہاں، انجوائے کرنے تو آئے۔ سیاخ اتھا ڈیم ہے نا، اتھا پھرنے ترنے سے آئے ہو؟ جی ہاں۔ ویو پوائنٹ تکنے واسطے؟ جی، جی۔ تے اگے اچھنے آئے ہو سیاخ یا پہلی باری آئے ہو؟ جی، میں پہلی دفعہ آیا ہاں۔ تے کیسا علاقہ لگا سیاخ؟ ماشاءاللہ بہت اچھا ہے جی، بہت خوبصورت ہے، سوہنا علاقہ تے ہے۔ تے ساڑی عوام کی کیا آخنے ہو؟ تساں عوام کی آخنے اچھو سیاخ تکو۔ یقیناً پسند کرسن، نہیں کرنے؟ انشاءاللہ ضرور کرسن جی، کیاں نہ کرسن۔ جی دوستو، تساں ہن تکی کنو چاچے ہوراں وی بایا کہ سیاخ اچھو تے یقیناً تساں اسی پسند کرسو۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں فوٹیج چیک کیتی ہے سیاخ نی، یقیناً تساں پسند کیتی ہے سیاخ، تساں کی اج مین جیہڑے علاقے سن سیاخ نے او دسے۔ تے بہت ہی خوبصورت علاقہ سی، تساں نی خدمت اچ اسے طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، اس دعا کہ تساں نی خدمت اچ ہور نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے نا۔ فی امان اللہ۔